ڈپٹی کمشنر خضدار کے دفتر کے سامنے انجمن معذوران کی جانب سے احتجاجی طور پر روڈ بند کر دیا گیا ہے، جس میں خواتین اور مرد شامل ہیں۔ معذوران نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے راشن دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، مگر عید قریب ہے اور معذوران مرد اور خواتین کو کوئی راشن نہیں دیا جا رہا۔ 500 کے قریب معذوران کی لسٹ ضلعی انتظامیہ کو دی گئی ہے، مگر ضلعی انتظامیہ ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے۔ دا ڈپٹی کمشنر ہرا دے آن کہ بس، کنے کلان مست پائے لال جان، ای نا مسئلہ ئے، زمین تا مسئلہ ئے حل کیوہ۔ پدا نن دانا عزت احترام کرین، جوانو بندغ اسے، ایماندار بندغ اسے۔ پدا 25 تاریخ آ ای درخواست لکھا تسٹ کہ بھائی معذور آتے کے اسہ راشن اس تو او درخواست لکھا، راہی کرے، پائے لال جان، ای 500 راشن نم کے، معذور آتے کے ہترفنگ اٹی اٹ کہ۔ تو ای پا بھائی باز صحیح ئے، دا کم از کم زکوٰۃ نا کنڈان، بیت المال نا کنڈان، دافتا کنڈان ہیلپ مفنگ ٹی ئے، دا بیچارہ تے راشن اس ملے۔ تو پدا کہ ارے واپس کنے خواہفے کہ بھائی دا 40 راشن کتورے۔ ای پدا 500 راشن آ رانگ نہ رکھ، واپس پائے 100 تیوہ نے، واپس اینو کنے بس پائے 150 تیوہ نے، 150 تیوہ نے۔ تو دا راشن آتے کل ئے کرپشن کرنا کنا، بس ننے صوبان توسنو روچہ با، مہربانی کن نئے ننے تیر نئے پین۔ حیران مسنن، سلیسنن، غریب مسکین ان۔ راشن تتنو ایسکا نن ہمپن۔ ہناڑ توسن روچہ با، دے ہشے ننے، جھولا خلے ننے، پارے خلے ننے۔ دے دا بننگ ٹی ہننگ ٹی ان ڈی سی صاحب آ۔ ڈی سی صاحب پائے تیوہ نمے، نریناک اور نیاڑیک ننتونو معذور آتا۔ اور ننے پارے پائے بریوہ نمے تیوہ، لیکن داسہ اینو پائے 50 تیوہ نمے، ایس دے پائے 40 تیوہ نمے۔ داسہ پائک کنتو ہچ افک، ہندن پین کسے، پین انت علاقہ تیٹ تیک، لیکن دا تے معذور حقدارو، معذور تا بھی حق ارے۔ داڑے دا بسنو، دے آ، گرم انگا روچہ با، داڑے توسنو، انتظار ٹی ءُ کہ ہرا ٹائم ننے ملو راشن اس، ہرا ٹائم نن رمضان شریف نا کہ ارے نوک خننگا تو نن اودے ایسن اسہ درخواست اس تسن 500-600 بندغ نا کہ ارے راشن نا۔ تو بار بار نن برسا ہنسا کرینہ تو ڈپٹی کمشنر صاحب پارے کہ ای نما درخواست ئے راہی کرینٹ زی آ، یوں ہی کہ ارے راشنک بسر، ای نما حوالہ کروٹ تا۔ تو دا مسہ چار دے راشنک بسنو، نن برینہ کانہ، تے مختلف کہ ارے بہانہ کیک، وارس پائے ای نمے 40 تیوہ، وارس پائے 50 تیوہ، وارس پائے 100 تیوہ۔ داڑے کہ ارے 1700 معذور رجسٹر ءُ۔ تو دا 100 راشن ئے نن اٹ معذور ئے بشخن، چونکہ تو درو ملخدو ہندن خنینہ ڈپٹی کمشنر نا لیویز والا گاڑی تیٹی کہ ارے راشنک مختلف حصہ غاتیٹی کہ ارے، مختلف جاگہ غاتا کارہ، ہچ خبر اف کہ دا ہرانگ کارہ، دکان تیٹ بہا مریرہ یا شاہی افسر آتا اُراتیٹ کارہ، بیٹھک آتیٹی، اوفتا من پسند آ بندغا معذوران کا کہنا ہے کہ ہم کسی صورت روڈ کو نہیں کھولیں گے اور اگر ہمارا جائز مطالبہ تسلیم نہیں کیے گئے تو ڈپٹی کمشنر کے گھر کے سامنے قومی شاہراہ کو بند کر دیں گے۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔